बाबा। हो? एक बात मोड़ो। बात? का बात करी? हाँ। ए खाली मतलब एक बात हंबलावूं मस्त आप करी। अरे। हो, तो होंबळजी। हाँ। कान खोली। हाँ। एक बेर हती। बेर हती जको रोज डेली सत्संगत में जाती। हाँ। भजनों में जाती। अरे। भजनों में जाती जको काव के बन्ने घर धणी पूछियो कि थू रोज रोज बटे काव लेवा जाए? बटे भजनों रे में आय, बटे सत्संगत में थारो बटे काव काम? हाँ। न थने बटे ऐड़ो सत्संगत में काव मळे जको थू जाए? हाँ। बळे बेर कियो के मने मळतो कोई कोनी, मने तो मळे रोम रस। के रोम रस? के हो। तो के रोम रस केड़ो वे? के केड़ो वे, थे खुद परा आवजो मा हाथे देखवा। आज होज रो जो सत्संगत माते जको। हाँ। इयो हो। तो के ठीक है, आज मुई आऊं थारे हाथे। तो के हालो। अरे। हमे होज वी न बा बेर जाए सत्संगत माते जको आदमी बंडो लारे लारे। हाँ। गियो। हमे बे जणा बटे गिया। हाँ। बटे गिया तो बटे भजन भाव हाले। बावसी आयोड़ा बटे भजन हंबलावे। अरे। ज्ञान री बातों हंबलावे। फिर जूनी पुराणी बातों हंबलावे। अरे। पण जण आदमी रे भजनों रे में मन लागुड़ो वी ने भक्ति रे में मन लागुड़ो वी के, हाँ। वो आदमी ज बटे जागतो रे न खाली वा बात होंबळे। अरे। वो ज्ञान होंबळी। बाकी मन नी लागी के, हाँ। वो आदमी सीधे सट हूवी, हूवतो ही बटे ऊंग आवी। भले कटी भी थे जागण में, जागण जमा में भले कटी देखजो। जण आदमी रे बटे मन नी लागी नी, वो हूवी। अरे। वो हूवी, बन्ने हूवतों ऊंग आवी। तो हमज लेणो कारण में पाप है। अरे। वो आदमी बोलो बोलो बटे हूतो। हूतो ने भाई ने ऊंग परी आई। अरे। ऊंग आई न हमे काव केजियो। हैंग बटे भजन भाव हाले। बावसी री बातों हाले। जूनी पुराणी बातों हाले। अरे। न वो आदमी जको मार थारी ऊंग रा फूपाड़ खोसे। हाँ। जतरे तो काला कोट वालो आयो कटा ती। आयो जको मूंडिया रे में मूतरीन पो गियो। अरे। बळे आदमी। हाँ। हमे आदमी रे बने जागो के वो कहे, "ओहो, रोम रस तो खारो घणो है। मीठो कोनी, रोम रस तो के खारो है।" अरे। बणी बू ने पूछियो, बणी बू ने कियो, थू कहती थी कि रोम रस मीठो वी, वो तो खारो है। हाँ। बणी बू बापड़ी बीजी तो हमे काव करे, बणी बू ने ठा पड़ी के ओ काला कोट वालो मळियो परो। बळे कियो, आज को दिन थाने खारो लागो, आज थे पहली बार आया हो की, जरे थाने खारो लागो। हाँ। हमके आवो की, हाँ। बीजवारा, जरे थाने मीठो लागी। इयो हो, तो कोई कोनी, हमार वे। हमे पासा बे आदमी बेर गिया घरे। हाँ। घरे गिया तो हमे होज वी बिजुड़ी दिन। हमे बिजुड़ी दिन बटे आया पासा सत्संगत में। आया बटे न बळे आदमी कियो, आदमी तो बा री बा बात। आदमी तो थोड़ी जेज तो भजन होंबळिया के बन्ने तो आवणी मोंडी ऊंग। ऊंग आवणी मोंडी के वो तो भाई पासो जाईन परो हूतो। अरे। वणे बैर कियो, काले एने तो काला कोट वाला परो मळियो। आज मने ध्यान राखणो पड़े। हाँ। तो वणे बैर बापड़ी ध्यान राखी वणे आदमी रो। अरे। आदमी रो ध्यान राखियो जतरे तो वटे कोई नवात लेन फरतो तो। वणने कियो, "ए भाई, थोड़ा रान आवजे, मने थोड़ी दीजे।" वणे दीदी वणे बैर ने वा डली। के वणे वा ए जो मोर तो वणे बाको फाड़े नी झोंक लेतो तो। जो मूंडे रे में भी नोकी। हाँ। मूंडा रे में नोकी ने वो उठियो। उठियो, 4 बजियो ने मैं के हालो घरे। घरे जावा ने वणे जगोयो, जगोयो के उठो उठो। वो मूंडा में मीठो मीठो लागो। वणे के, "ओहो, आज तो राम रस मीठो लागो रे।" तो आज मीठो लागो? के आज मीठो लागो। काऊं वात करो? के हो। तो के मु तो रोज आऊं राम रस होंबळवा, अटे राम रस लेवा। मु तो के रोज भजन भाव होंबळवा आऊं ने रोज मु तो राम रस लेवा आऊं, जको मने तो के मीठो लागो राम रस आज तो। हाँ। हमें यो केन बैर ने आदमी बेई पासा घरे गिया। घरे गिया, बीजड़े तीजड़े दिन आया। तीजड़े दिन आया, गुरु री शरण में पड़िया। वो आदमी के बावसी, मने थारी शरण में लियो, ने मने है जको कोई ज्ञान री वात होंबळावो। हो, ने मने कोई नियम पकड़ावो। तो बावसी कियो भाई, इयो तो नियम पकड़ाईड़ो काम आवे कोनी। ठीक है, तो थारे मन ती हीज कोई नियम पकड़ परो। हाँ। तो वण नियम रो तो थारे पालन करणो। हाँ। तो के ठीक है। हाँ। हमें बावसी, बीजो तो मारे कने कोई नियम है कोनी। मु खाऊं रोज तीन होगरा, ने कदी मु स्यार ई परा खाऊं। जको थे कहता वो तो मु के हरदम स्यार होगरा ईज खाऊं। ओनली फोर। ओ नियम परो पकड़ो। हाँ। तो बावसी कियो भाई ठीक है, ओ नियम पकड़े तो हीज पकड़ परो, बीजो तो, हाँ, को। थारे नियम खंडित नी वेवा देणो। हाँ। तो के ठीक है। अरे। अबे वो आदमी आयो घरे। हाँ। हमें बैर कियो, अणने केड़ा वडा सत्संगत में हाथे ले गिया। अणे ओ केड़ो नियम पकड़ियो, होगरा खावा रो। हाँ। हमें यो करेन हमें वण बैर ने वणे आदमी कियो, आपे स्यार रा नी तो हाड़ी तीन खाओ। नी तो स्यार रा हाड़ी स्यार खाऊं, नी स्यार ती एक कम हाड़ी तीन खाऊं। मु खाऊं तो पूरा चार खाऊं। चार खाऊं। अरे। अबे यो करेन बैर कियो, ओहो, कड़ा तो भूंडी फंसी। हाँ। हमें वो आदमी रोज जाए वटे हल खड़वा। अरे। खेतर में। वा बैर है जको रोज भातो बधी आपरे घर धणी रे स्यार होगरा गणेन लेन जाए, डेली। हमें डेली भी स्यार होगरा वटे गणेन लेन जाए। हमें वटे लेन जाए, वो स्यार होगरा खाए। एक दिन वा बैर भातो लेन जाती थी ना, हमें वणरो भाई धकियो। हमें भाई धकियो, हमें भाई हरकी चीज भैया। हाँ। भाई ने कियो, भैया ऊबा रो परा, हालो परा घरे। बाटी खड़ाऊं मु थाने। भाई कियो भाई, मारे वे रियो मोड़ो। मोड़ो वे रियो जको मु तो घरे तो आऊं कोनी। अटे ही थू मने आदो होगरो देती वे तो दे परो, जको मु हालतो हालतो परो खाऊं। हाँ। तो भाई ने तो बापड़ी ना कीकर दिये, हैं? भाई हरकी चीज, ना देवीजे होगरा रो? ना। वणे है जो आदो होगरो भांगेन वणरा भाई ने दीदो। हमें वणे भाळियो के ओहोहो, घर रो धणी तो रोज चार होगरा खावा वालो। आज मैं आदो होगरो भाई ने भांगेन दीदो परो। हाड़ी तीन होगरा आज खाई के कटा नी खाई। बैर कियो खैर, कोई कोनी, वटे जा देखो, देखो तो मारे कीकर वे। आज तो मु मनावे नी परा खड़ो। हमें लेन गी वटे भातो। भातो लेन गी, वटे भातो उतारियो। हेलो कीधो, बाटी खावा आयो। भाळियो मांय टीपण में, हाड़ी तीन होगरा। अरे। आज यो कीकर हाड़ी तीन? हाँ। तो के आज हाड़ी तीन खो परा, होदरो हाड़ी स्यार परा खाजो। हाँ। ना, मु तो नी तो स्यार हाड़ी स्यार खाऊं, नी स्यार ती कम हाड़ी तीन खाऊं। मारे तो पूरा सईजे तो स्यार ही सईजे। अरे। नियम खंडित नी वेवा देणो। आपां रो नियम खंडित मु नी वेवा दूं। अरे। हमें बैर बापड़ी हाथा जोड़ियो कीधी, हाँ हे, ना हे। वो के ओहो, खाऊं तो पूरा स्यार ईज खाऊं। हाँ। बैर कियो खाओ तो हाड़ी तीन। आदमी के ओहो, खाऊं तो पूरा स्यार खाऊं। मने वटे भगवान महाराज है जको वटे मने कहो नियम पकड़ायो है गुरु महाराज। हाँ। मु नियम खंडित नी करूं। सत्संगत में थू कहती राम रस लेवा जाऊं, राम रस लेवा जाऊं, थे तो कोई नी कीधो। ए नियम मैं पकड़ियो है। हाँ। वो नियम मु खंडित नी करूं। अरे। हमें बैर कियो हमें नी खो तो वाह, खाणो ही कोन। हाँ। हमें यो करे, आखो दन कभी नी खादा, होजरो आया घरे। हाँ। होजरो आया घरे। अरे। घरे आया ने हमें आदमी ने होजरो ई बाटी धोमी। बाटी धोमी, वो के खाऊं तो पूरा स्यार ई खाऊं। बैर ई दीकरी गुस्सा वाली हती। कियो खाए तो हाड़ी तीन ईज हवार का होगरा पड़िया है, वे ईज खा, होजरो बाटी घड़ी नी। हो, होजरो घड़ी नी बाटी। हाँ। हमें यो करता करता आदमी छह-हात दन परा हुआ। हाँ। छह-हात दन परा हुआ। हमें आदमी तो नी तो बारे जाए, नी कोई वात। माथे ओढ़ेन हूतो। अरे। हमें मनख कियो रे, ओ भाई, घरे देखीजे तो कोन, कटे नी गियो। आज हात-आठ दन हुआ परा। रोज तो हल खड़वा जाए, आज हन गियो। आज हात दन हुआ, देखीजे तो कोन। घरे आवेन पूछी वणी बैर ने। हाँ। वणने के भाई, थारे घर वाला कटे? देखीजे तो कोनी। बैर डसकारी कीधी के एटो हूता है। भाळियो के ओ काऊं वियो? के वो घणा दिनों रो भूखो वे, पछे आदमी से मरे जड़ीज वे एक बापड़ो। हाँ। तो वणरो हाथ जो कपाळे पर सड़ियो। हाँ। मनखे कियो तो मुओ परो। हो, के मुओ परो, हमें कीकर करो? हाँ। तो के हमें मुओ परो तो का वे, बाळवा जावो। तो के हालो बाळवा तो। अरे। हमें काऊं के नी, चार-पांच जणा मनख भेला हुआ। हाँ। भेला वेन हमें वणने उपाड़ेन लेन गिया परा मसाणां में। हमें बैर कियो ओहो, आदमी दीकरो जीवतो है। होगरो हारू रीणा करेन हूतो है। आ मनख अणने उपाड़ेन लेन गिया परा, हमारे साथ पर दर्श है वटे ले गिया। हाँ। काऊं केवे रे, मसाणां में। मने के लारे रो लारे जाणो पड़े नी, आदमी तो आज हगो हाथां ती बाळियो। हाँ। हमें वा बैर हाड़ी तीन होगरा घालता ही पासा थेली रे में, लारे लारे ताटकी। हमें लारे लारे ताटकी जको दे आई वटे मसाणां में। हाँ। मसाणां में आई। हाँ। हमें वटे बेर है जो वटे मसाणां में आवे, मनक कियो के भाई हेटे वादो वादो, भाई हमें आग दियो। तो के हो के दियो दियो, मोड़ो वे। के जतरे वणे बेर कियो के घर रा धणी, खाए तो हाड़ी तीन। के जतरे तो वणी भाई यार होश आयो। आओ होश आयो। हमें वणे लकड़ा माथे हूते हूते कियो के खाऊं तो मूं तो पूरा स्यार ही खाऊं। हाँ। ने कांव के बाळवा आया था भाई मनक स्यार जणा हता। हाँ। वणे कियो मूं तो खाऊं तो पूरा स्यार खाऊं, हाड़ी तीन तो मूं नहीं खाऊं। मूं तो पूरा स्यार खाऊं। कोदी की रो हो, स्यार ने तो बाळी, गणिया एक बीजा आपे स्यार हो। अरे के भूत जागो, आपां स्यारां ने परा खाई। हाँ। वे तो मनक तो नाटा वटा ती पड़े, तो कोई बाळी उन कोई कीधो। अरे। हमें वे मनक तो नाटा परा पड़े वटा ती। भाई स्यार जणा था, वणे स्यारां रो कियो। वणे के आपे स्यार ही, स्यारां ने परा खाई आपां ने। भाई एक मूओ आदमी ने एकदम उठो ने स्यारां ने खावा री बात करे जा, तो बी आवे को आवे नी? अरे आवे। जरा बापड़ा वे तो गिया परा। हाँ। बेर कियो रे, आदमी तो हमें घरे तो हाले नी है, हमें नाटी तो दिन आथमी परो। हाँ। कोई जीव जनावर है, कोई सीतरो बीजो परो आयो, तो अणने परो खाई। हाँ। जको बेर कांव कीधो, पाड़े ऊभी थी जाळ। जाळ माथे परी सड़ी। अरे। जाळ माथे सड़े ने बैठी। बैठी ने आधी रात हुई। आधी रात हुई ने स्यार सोर आया। स्यार सोर आया जको देखियो के ओ हो, मसाणां में बाळियो कोण है रे एड़ो? फूटोड़ा करमां रो। जणे करी अणने के कुल में आड़ो नी, कोई कने आग देवा वाळो नी मळियो। आए? हाँ। अतरा सारा सफा करम कीकर फूटोड़ा ने आदमी रे। के ओ लकड़ा रे माथे हे जी हूतो, कणी बाळियो ही कोनी बापड़ा ने। हाँ। हें, पेला सोर बोलियो, मोटोड़ो। अरे। के भाई आज मारे हकरी सोरी धन हाथे परो आयो, तो जातां री टेम में अण लाश ने आग मूं परी दूं। के जतरे बीजोड़ो सोर बोलियो। तो के भाई यो है कि मारी के हकरो कटी घड़ियो परो वियो तो अण आदमी ने गंगा जी तोई हाँ। मूं परो गालूं। हाँ। के जतरे तीजोड़ो बोलियो। के तो भाई, के थे अतरा करो हो, मारे कटी हकरो काम परो पड़ियो पोने, ने मारे हकरी वस्तु सीज हाथ में परी आई, तो अणने लारे है जको 12 दिन मूं पूरा परा करूं। तो के भाई ठीक है। जतरे सौतोड़ो बोलियो। के भाई थे अतरा करो हो तो के अणने लारे खरच, तो अणने लारे गोम तो मूं ही परो जीमाड़ूं। हाँ। मारे कटी हकरो कोई होना रो हार बीजो पोने पड़ियो तो। हाँ। हमें वे स्यार ही सोर है जको वटा सोगन बीजी खाई। हमें स्यार ही सोर गिया सोरी करवा। अबे वणां रे बा, कांव के दी, सोगन आड़ी आई। कटी हकरा हेटां रे घरे, मोटा घर में पड़िया है जको घणो हारो धन उपाड़ियो। अरे। स्यार ही सोर। 4 बजी री टेम। पोटका बांदी ने आया स्यार ही सोर। अरे। अबे भाई मसाण ने पाड़े वेन जावा ढूका। हाँ। वादो कीधोड़ो। तो हाँ, मोटोड़ो सोर तो डगो, ओ घासतेल रो टीणियो आप हाथे ज लीध आयो। आओ। हमें आयो वटे, भाई वादो कीधोड़ो भाई लाश ने आग देवा रो। वणे बेर कियो रे, ओहो, ए स्यार ही सोर आया रा। हमें अण आदमी ने तो परो बाळी। हमें कीकर करूं? हमें वे बरोबर तो माथे घासलेट ढोळ न बाळवा ने हुआ, जतरे तो वणे बेर माथे बैठी बैठी कियो कि घर धणी, खाए तो हाड़ी तीन। कि 4 बजे टेम में वणी थोड़ी थोड़ी नाड़ो हलकी ने भाई यार होश आयो। हाँ। लकड़ा माथे हूता हूता रे कियो कि मूं तो खाऊं तो पूरा स्यार, हाड़ी तीन तो मूं नी खाऊं। अरे। मूं तो पूरा स्यार ही खाऊं। स्यार ही सोरे कियो, ओ पाछे खावा री बात हाले री हा तो। हमें स्यार ही सोर वटा पड़े नाटा, जगह में धन रा पोटका तो नोकिया। वटे ही नोकिया। हाँ। हमें वे भाया तो स्यार ही नाटा परा। अरे। हमें नाटा ने उतरी बेर नीसी। हाँ। आदमी ने कियो, आदमी में तो पूरा स्यार परा खाजे भाया, हमें तो उठो वे परो लकड़ा माता ती, हमें क्यों हूतो? तो के हो, के स्यार खावा देती, मैं तो उठो परो वो। अबे वो ही वटा ती उठो वियो। स्यार धन रा पोटका पड़िया, धन रा पोटका उपाड़ी ने बे जणा आया घरे, खादा पीधा, ठाट कीधा। आ बात है भाई, एक नियम पालन करवा री। नियम कोई भी वो, पालन करणो, करतो ही रहणो। वण आदमी नियम रो पालन एड़ो कीधो कि आपरी जिद रे माथे अड़ियोड़ो रियो, ने वण नियम रो फल वणने मळियो। अरे। फल कां मळियो कि वणने चार होगरा रे बदले, चार होगरा खावा रो नियम पकड़ियो तो वणने चार धन रा पोटका मळिया। वो एक नियम रो पालन ही तो है। धन्यवाद सा। आ बात अच्छी लागी वे लाइक, कमेंट, शेयर करीजो, मारे चैनल ने सब्सक्राइब करीजो। भूल चूक हुई वे तो गलती माफ करीजो छोटा भाई समझ के। हमारा इरादा आपकी भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं है। हमारा काम है आपको हंसाना। आप हंसता रहो, दिल खुश रखो, हमारी सपोर्ट करता रहीजियो। धन्यवाद सा।